Šandēinan ast raggas 22. dēina, be per prūsans šī dēina spārts swarewīngi be spārts waistā, ka preipalla en raggas 22. dēinan pirzdau 765 mettans, en 1261. mettas raggas 22. dēinan preipalla Pakarwjas walīnsna, be šī walīnsna bēi spārts swarewīngi, beggi prūsai ebwarīwusis miksjans, be karjawedīks bēi Ērks Mants. Pakarwis dīgi papeisātan, sta ast stawīda nurtwika, be stwi mazzimai widātun papeisātan: Pakarwjas warē, warewīngi ebwarē. Pakarwjas warē, warewīngi ebwarē. Stawīda nurtwika. Sta ast nūs dēiws Patalls, kawīds sen mans waitjāi. Prūsiskai dēiwai. Ezze Pakarwjas walīnsnan jūs mazzitei skaitātun en nūsai awīzei „Prūsas Tāutas Prēigara“, be stwi ast galwas pawīstis ezze stan, ka preipalla. Peisātan, kāi prūsai sen Ērkun Mantan ebwarīwusis miksjans en Nātangai prei Pakarwjas kāiman, stesse paggan debā prūsiskas enskisnas pārtinnusi pa Pakarwjas walīnsnan be wēra ērgi 1274. mettan, be tēt dīgi stwi ast interessanti ezze stan auīmsenjan. Sta ast stas lauks, kwēi arwiskai preipalla šī walīnsna, be en 2016. mettas raggas 23. dēinan stwi perjāwusis zmānes iz stan fōndan, kawīds etteikāi Undināwas pillin, stwen anga Brandenburgas pillin, tenēi kwaitīwusis stwi zēistun pamintlan, be sta turīlai būtwei stabs sen nōpeisan. Jāu pragūbi 10 mettai, as stesse paggan as ni waīda, anga stas plans bēi izpilnints. Sta būlai interessanti ezze stan erwaistun. Tēt dīgi ast tūlan kittan.